Tini nang phaimo le mtui party nung ye, tini ro bo party no hamya ye, yak rom kau khe thai ni sning mas. Aini sning nungma khe, aini mung, aini para khe Horsing para, aini mung khe bu Basanjoy, khe ang party ni phaimo sing khe BJP sorkar ni. Hingkhe nang tini join marimo le man kano no bo party no hamya ye phaini. Chung ro IPFT party yo chung hamya ye phailaimo khe, chung BJP yo pho tongphi ye naiha national party hing ye chung asa ye tongmo no. Tini last ye maha pho chung thuh ya ma soh skou ro, kerosene pho thuh ya, khe bam de, kusar de maha pho thuh ya, abo dei khe deha nang le, mai khe hampho pha, mai khe dokna pha, ongpai ye tongmo ni bsing wo. Asuh noi 10 bosor sorkar chalao thanng, arphuh tini chung khe sa being bai ni khak tongmo dei khe chini khaphang mai ye, chung pho boro IPFT sorkar wo chung khatung ye tong. Ha bai jati no hamya ma phai khnai le khe? Ha bai jati no hamya. Khe nang bsa voter? Chung 32 voter, 12 poribar. 12 poribar. Akhe tre pho no ada ada le chung nare morok tongpai. Buskang rao le tre pho phai pho tong. Poila wo media no hambai, bari khakchang ha, tini yo Anando Bazar onchol bai keha tuithemo, brao ni je choungmo bai khe tini yo Khakchang Gau Sabha ni Horsing para wo chini bibhinno party ni yak kari phainai 12 family, 32 voter, 12 poribar, 32 voter. Chini party IPFT no, chini ideology no hamya ye brao chung bai khe ye somorthon ri pai ha. Tumi tre buskang wo, tei bo Horsing para ya bibhinno elaka wo chini chung no kau ri tongnai rao bsing bsing tongpai ou. Tumi tini phainai sahka rao ang bari khe hajar hajar ang Khakchang wo maya phaiphi ou. Khe tini bo jini program mai sing khe nai chini, tei bo Khakchang onchol committee ni president Bromnang Sibchoron Reang, secretary Bromnang Nitendro Reang, akhe bo Khakchang Gau Sabha ni onchol committee ni members chini Bromnang chini Nogendro Reang, akhe chini, Khakchang Gau Sabha, Anando Sar Gau Sabha, Kalapani Gau Sabha chini onchol ni member joto, akhe ro para ni primary committee ni joto tongsi pai ou, akhe chini Jhornampha, joto ni sahka rao ang khe kha kha tong Khakchang maya phaiphi ou. Tini yo lai bimo, chung dirgo bosor wo chung mai ye nai ha. Ong ni khe bibhinno party no chung thao. Himba are pho jati ni samung wo jrom soi ye, khalau ye tang tongnai le spang khe party IPFT ni party le tei khui. Tini phainai sahka rao ang brao sahka rao kabo mala rao phi ou. Bibhinno development hing di, bibhinno kajkormo pho. Bo onchol president, akhe para ni primary committee rao sahka rao bai joto chounglai ye no. Lama hing di, khe tui ni bebosta hing di, bibhinno rao, je paya bo tongmo rao pho. Bang khe chung pari mai ya pho, je chini mai mon rao sa khe pari mai ya brao village jiba ji khe ye. Je rega hing di, te tre bibhinno kajkormo rao, tanglaima rao pho. Tui rao hor rao, budi rao pho. Jrom soi ye, khalau ye, tanglai nai ye, kabo mala rao phi ou. Tei ongba tre, tini phaisla ang tongnai rao tre kau rinai rao bangma tong ou, himba aste dire dire klu klu tongma pho chung jini lama chung bebosta khe tong. Khe bo suh sai no, tini bo jini program je mai sing khe nung sahka rao, tini jini program je khe phai nung sahka rao pho, bari bari khe khakchangma suh ya phai no, aini tong samo khe tini boro no phai ha, joto no khakchang ha.